Diggoo waama, diggoona beetote oogeesina'one ashoochat, Kafi Televizhiine dabbechinoot. Hanaachich Kafi Televizhiinooche qanniti haneena'on yechaa giddetoon. Haneena'on giddi beetooshinaa tookkii yagemo Taante Nafqaar taane, ciirooch beddaha tookkii yagiwoon. Kafi guude mikire kexo 4ne guude 12ne natti 25ne kote injoon guud 21 2017 Maarenatooche kotii Boongi katemoocha geddemone getteta. Injoon geddooyich qaawimmi mishiche qannoo gawaatiyoono indeyaa aane nooneno doono Girma Defaar arichitoona. Injoona 2017 baajete natti mikire kechi shuunoona gawaatechina'ochi gawaate qoppoona. 2018 yaamee toommooch yaatiyoon dakka barbare ajendaana'o toommooch booyeemo tuno getteta. Ebi guud 21 2017 Maarenatooche kotii yeshe keejje qemina'ooch geemmi mikire kechi injo. Kameeto tunemmooch qoodech quxina'o ubba boono wullittinoon kachemmoocho guude mikire kexo ceegoon beshiita. Hanoo guude taate danii mooshe koree kexoochona. Hagoor yoochi mocere uumiyoona 51 miiliyoone buchichoon bechooch yaame shuunee bi beemoon woraafe gennoo nallefo gurmaashoona iibaare mooshe beero arichitem. Beero Toophee gennoo nallefoona gurmaashoona moceroo taaheminne immi shalligoona buchichoon Boongi doyee kolleejoocha bechiite. Beeteleheem Imirich daakobeetam. Toopheen yibiyaaf biich beeti shaahe gaminoochoochooch mocere buchiche becho qaawimmo tunoona andi beeti shiijjere wullittino tunoon gibeneeta besheeti nattina'ooch gawaatebe yagiteem. Ebi giiti shuuraaro 7 natoon haddiito tunemmona hin giiti yoochi gooroch showee daqqoona 700 miiliyoone buchichoon ikke arooch bechooch yaama. Shuuraare kottoon kechiibeeti qiheena'o malleteyeetem. Ebiyo no guudooti shaahee hinnoon gawaatiimmo tunemmona. Andoota woraafe gennoo nallefo gurmaashina'ona iibaare mooshe beerochi iibaariyoona Boongi doyee kolleejooch buchiche beche shafiro gawaatetem. Buchiche beche shafirooch daneti qaabbaa bi gime Toophee maccena'ochi woraafe gennoo nallefoona gurmaashina'ochi mooshe beere wulleno genne Gennet Makuri biriitoocha mocere dukke shafiro kitaamite ayyere shadde hinnoon wuushe beshata. Meeti gaacecho tunoon diggeniitonem. Kafi guude gennoo nallefoona gurmaashina'ochi mooshe yaabe wulleno genne Ma'aaza Hayilemaariyam boo qoodoona buchichoon becho bach tuniyaanon heeto qaawimmo tunoon tiijjichii xalletoona mocere kitaamitoon halle shuuraarooch ubbiyoona bi heenoon kechi beddiiye iitonem. Hagoor no yaama geemmona gurmaashoona baattoonne shuuno shuuniyemmo, gennoono beddaaha shuuniyemmone iibeeti naboyecha giddetoon, 119 humoye dambe genni ikkitine kocoona buchiche becho bechiyemmone iibeeti yaamone no yecheto. Ebiche hanaach wotta nallefoona, gennoona, genni yaabechoona, genni taate shuunechina'ona, baattoonone genni ikkitine naayina'ona yaabechina'ona, ubba kice geetana, Boongi katemoona, guudoona tookkii yeshe'ina hini Boongi kateme kolleeje daggooch buche beche shuunoon no shuunaabeeto. Manjee beetina'o beeteete, yiirooch gaacci beetina'o beeteete, andi ikkikke ayyere hinnena'o duubbe beeti hinno beeti qoodooch, eboshino beddaaha tachoocho beddaahana shuunee beeti hinno beete getone, ila guje ministeereeno kotii damba beeti, beemi aaxxoono beddaaha kettiyooch kotte'ina manjee beeti buchichena'o beddaaha bechiyemmoch shuuneetana, wodde maayi shaahena'o beddaaha bechee beeteete, buno bechee beete, ebi wotta bi gaaco amone, ikkonomiino beddaaha wodde gaaco immemina'one getaa shalligee beeti mooyina'one. Nallefena'o wotta boono shaacci aachemmoch, indena'o boono shaacci aachemmoch, manjee beeti maayaafena'on barbare bechena'on no bechaa beetinena'one beeto. Ebiche wotta gennina'o wodde meeti gaacon daandanee beetina'o tuneti qoodooch, boono beeme daggooch boonosh ikkonomiino beddaaha woddi gaachemina'one iibeeti mooyo beeti qoodooch bi bechee beeto. Lahana acho no bechimona becho bach tuniyaan beetana, aafi bechetina'ono beddaaha heete boone iibeeti yaamo beete. Ebi yaamono yamati yaamona bulli gennina'o, bulli nallefena'o, 17 noochi kateme mawaaqiroona beddaaha beeti dubbiyo beeti gennina'o nallefena'o, aafi bechetoono heete, andi wotta andiroono bechi boone iibeeti yaamo yechaa no teeti qoodooch, wodde bechena andoota no gallame daggoon no kotito maach maacooch wodde bechena'o bechee beeteete, woddena'o heetee beeteete getone. Meetina'ono shuunaa no beeto hanaach wotta bulli mawaaqirooch bulli dubbiyoocho beddaa shuunee beete, maayo beshemi qiiho beete getone. Woddena'ono, aafichina'ono heeteminone, andichina'ono bechaa no beeto. 20 miiliyene dambe andire buchichoon no sektoroona becheminone, 891,000 dambe aafi becheti bechena'ono beddaa heeteminone iibeeti yaamona yechaa no shuuraaraa beeto. Boongi kateme qeejje gennoo nallefoona gurmaashina'ochi mooshe koree kechi wulleno genne Talem Kabbedi boo qoodoona ayyere hinnoona taateeti shoween hallooch ubbe kuxo buchiche becho qaawiye iitonem. Indittinona ayyere hinnooniye yaw amiyo aabo taatoona, bi gooroon qoyetona bi woyemmoch tunihe. Guttinno yaw kitaamito xallaye no ciinnemmona no shoo mocero meeto beetone, mocero meeto beetone ataahino qayaachemmoch bechaabe no hami gaata gaawe xallittino beete. Baro wond getteto ommo maayi shaaheena'o maayo immi beet shaaheena'o beeteete. Am buno no beegi gaata buno yaw uyoye guuti ina maachi gabiyo bedda kechi beetone. Ikkino showon arichihe, guttino wotta asho ikonomina bi diccemmoch tunihe. Ebiyen maach manje beet buchicheena'o beeteete, abukaadeena'o, paapayeena'o, eboshi wotta indittinona are daaddoch beche gaata kechi asheena'o boonoshi maamoye beshiqqina kemmi ina gijjo boono danemmi hinnooniye no shuuna bito. Muuzo mi moyina'o ebi shuuneena'o gabinona shuuneniye beeto. Ebi shuuno maamocho beshiqqina gijje dane budo beddahana shuune malle halloch beddahana ooge daachecho bi tunon xiishiyaane no shuuna bito. Gidi buchicho no bechimmona yaw aanno ba no bechit buchicheena'o hadura aabiche boono beeto ina batti ba digenone no iche abeto. Aroye maach wotta aanno ba bechet meeti buchicheena'o beeteete, bi xaa'i xaa'ooch buchicheena'o wotta qelli asheena'o bechito beete. Ebo ommon wotta barbare kocona yaabechina'ona meeti ashona gurmaashona gennona bechet buchicheena'o beeteete. Ebosh wotta boono beet beetoch goorona yamootena no shiimo no kottet kaatto beete. And wotta ebi echet goore daggoch no shiimemmona boono shiimemmoch wotta digeno no immemmi shuunone beeto getone. Boongi kateme genneena'ochi uumiye koce naayino tunet genne Abbaayinesh Abbebi booqodona mocere dukke gawaato andi goorooch miixo shakkibe waati showe shokon uushoyich gaaccimmone itonem. Mocere bechoono bechimmona ella showe daqqoon daqqoona taatona noon kinditi hinnona no genne kittine diddaarona no gennona nallifeenona koore kexo yaabi beetina'ona tookki ibaariyona kinda hanach ebi shuunono shuunemmona nooch ooge gaaco beete immone taach beeti hinno getone. Ikkinochena genneena'ochi iiqqe uumiyoch no hini mocere bechoch no kechemmona genneena'ochi iiqqo uumiyo barbare kocoche waatina'ona wuraafoche jam kottii yaabi beeti gennona nallefo koore kexo yaabi beeti yaabechina'ona Deshoota waa'i no katamo yaabi beeti yaabechina'ona tookkaa no ibaaremmona hini becho no bechimmona nooch iiqqoone. Guttinoochina wotta nooch ooge gaacoone, nooch ooge gaacoone. Nooch shuune mallo genneena'och an shuunaalli genneena'och ebi aroon gubbich aroyen heete shuunoocho tuneba barbare kitaamite xalla'ocho tuneba no shuunalli gennoon arooch shuuno hallit noon shuune mallo hallitoone getone. Ebicho wotta no bechimmona no guudo aacona guudona aacone, noocho no shawo aacona mache hamaanoommoch no bechaabet becho no shawo nooch bad mache bi hamaanommon no shawo wotta bara bi kindaanommon bi shokaanommon nooch gaaco immiye. Guttinoocha no bechaabet becheena'oche genno indittinona gennoone, daadde bechono gaache beeto bunoono tuneba gijjoono tuneba uyono tuneba abi no bechaabet abukaadono barbare moyina'on kemma no geti gaata gijjo gaachecho gennonoone. Wotta bechaa no geti gaata ikkinoocha nooch heetoone, guttinoocha gijjoone, keejjinoocha maayoone. Ebish no imiroonanni no kechaabeto getone. Ebi shafiroch Kafi guudona Boongi kateme qeejje genne yaabechina'o, nallefeena'ochi paarlaame naayina'o ebommono genneena'ochi uumiye koce naayina'o qoodeetetem. Shittetona mashaamim gaace immi hinnoon kuphiyona gaachechina'och digaayoon dakkoyich shuuno qaawummootinoon xalle dubbiye Peblik Servisoona ashi ganne uumiye koore kexo arichitem. Koore kexo manja taate gooreena'ochi gaacoono ubbee kaattoona beeti dicocha immi shalligoona 2017 baajete natti koore kexina'ochi gawaate qoppoon geddite. Haano dubbee taaterani mooshe koore kexoche dantone, Siyoon Taadel giddeemna. Xalli dubbiye Peblik Servisoona ashi ganne uumiye koore kechi wulleeno doono Ayyele Takli xoobocha boo beshit wochona shuune yawon dabboona komitoon kociyona gooreena'ochi yamon toociyona gaace immi daqqon dabbibe biyagon biritonem. Toociyon gogoona qoppoona shuunona bekkitina'on arichiyona wojjo imona kuphiyo qaamotinetoch ebi xoobo qannon arichitonem. Xoobocha qeche ibbaton geddit dubbiye nde qeejjechino doono Attirsi Shatachi 2017 maarenatoch kicoona taate uumiyona gaace immi gattoch dubbiyon shaddoch gamini qiicco geddibe biyagon malletetonem. Inde qeejjechino daakkoona public service goro koceet ashi iiqqoon dubbee uumiyona qeejjee mooshena ondi diciyoch beddiitotune bari goreena'o yaabeebeet yawoona gaace immi shuunoon wochii ciino qaawihe iteetonem. Sheeroona waraabbena'on gawaatooch ariyona gaace imona shuureechi yaabechina'ona qoppechoon halloo qaawimo tunoon doono Atirsi shalligichitonem. Shuunee yaweena'on dabboona gooreecho tunet yamoona riippoortoon giddiyona ariye shaddiyoch kaamo tunet ashi gaannoona goroon halloo qaawihe iteetonem. Daachech goroon hallooch irteena'on biichim qoppoon gedoona wochoon imona dego quyeemo tunemmona gawaatoona guphechet sektereena'och icheem wochoon tachoch qannito tuno qaawimo tunoon tiijjitonem. 2017 maarenatti shuunee gawaatoo dubbee public service-ona ashi gaanne uumiye kooree kechi uumiye yamee qoppechino doono Atirsee Qoccitina giddeta iyaatiyo geetem. Paartichi shuura arikkoona kottet uumiyee shuuneena'ona gaawe daachoo koberibe womon Addi dubbiye Biltsiginne Paarti gatte kooree kexo arichitem. Kooree kexo 2017 4 heeceenatti toociye konferensoona 2018 yaame toommoch ihaatiyoon geddite. Dubbee taate daniye mooshoche danataanoon Habtaam Woldesillaas giddeemon. Addi dubbiye Biltsiginne Paarti gatte koore kechi wulleyoona taatende ceekkechi doono Asiraat Addemi biriyoocha Biltsiginne Paarti showoon yaaboo bi kottooche hachi and beddaana politikoona ibaariyoona gallaame qeejjoona eboommono maachi showe danoona tuneba bare gatteena'och kuppiimmi daachoon koberibe yagito tunetoch ebi daachoon dabbiyoch paarti kuphe shuune beeto tunoono gettitoone. Dubbiye daqqoona Biltsiginne Paarti immiti malloona maaya biro moceree becho eboommono maggoona katame korideere uumiye shuuneena'o daachoona shiibeetina'ona imirikimmi gawaatoon yechitina'o tunoon malleteti wulleeno dabbimmi yame gawaate gooroch bariti kaattoona koonjo imaa shuuniyeemmo tunoono malletetone. Doono Asiraat Addemi qaawe teephoona yoochi gallaame dege gaace immi shuunoona bare shaahe shuuneena'o ebe aafi shuune be yagitina'o tunetaana waammoch koonjo immi shuunoona kuphe paarti kocoon gofoona ikkitinoona maaco kuti gawaatoona dubbiyeen qaaweti kaattoona shuuneemmone itone. Addi dubbiyeen inde qeejjechino tunet doono Garremo Gebri malletetochena Biltsiginne Paarti ashoon daggiito tunetoch doyoona goye uumiyoona barbare gatteena'o toommoch showe daqqoona tuneba dubbiye daqqoona wodde shuuneena'o gawaateebe macce macce kuxochi shaahe gaacoon immibe boono womon malletetone. Ebin malletet inde qeejjechino hini paarti batti busho bi tunemmo gaatona uumiyoch biichi beeti nihoche tiimona 2017 maareenatooche baribare inishetiiveena'on yamoona baribare gawaateena'o toocceemmoch waammoch koonjo immi gawaatiyeemmone itone. Ciroocheno besheti gooroch shuuneeti shuuneena'o kuphe ga'eena'on dabbiyoona tatiya bede ga'eena'on tachoona iiqqona showooch beeti gaannooni gaachoona no gaannoon kaame kaattoona gaachoona no dubbiyen shaddoch gogoona shuunemmo noone itone dubbiye inde qeejjechino. 2017 maarenati paarti shuune ripoorto dubbiye Biltsiginne Paarti gatte koore kechi politiko macce daniye wulleyoona taate dege ceekkechi doono Aregoyin Hayilina giddeeto tunemmona dubbiye inde qeejjech doono Garremo Gebri daakka dubbiye gawaatiyechina'o, baribare dubbiye yaabechina'o, ce gawaati qoodiyechina'o dane iinjoon qoode degetona noochi qiho shakkito dubbiye taate daniye mooshe koore kexone. Kaf Guude iwe yaabo Canni dubbiyoch shoye shoke hayboona boono yaaphon muccet macce kuxina'och 51 hume biro'e dambe wotto kichim attona xallitine quye qiice degon bi imo gettetem. Miixo shaggita ashena'och giibet dego kuphita dabbeemmocho ceego beshete. Dubbe taate daniye mooshe koore kexoche danataanon Taaddese Wolde Sanbet giddeemmon. Guude iwe yaabe wulleno doono Akililu Aseffina yaabeeti guupho Canni dubbiyo kodi xuggoch koda woditi kkine daqqe doye kexooch goore wotti kashet gicona boono yaaphon muccet macce kuxina'on qayete. Iwe yaabo 51,000 shaallem atteena'ona eboommono bare bare gatiyech saamunona nallefeena'ochi mayi degoon immite. Irtoo shaggeet shiisheena'on degona kuphiye qoco kuphe dabbo qaawihe gettete. Canni dubbiye iwe quye koore kech wulleno genne Abinnet Si'ibo qoodona Guude iwe yaabo immit showashittine degoyich gallatetone. Canni dubbiye Biltsiginne Paarti gatte koore kexooch politikona macce daniye gatte wullenona miixeet maccena'ochi dege kice koomite naayino doono Aggizo Huseen daakkona Guude iwe yaabo geddit degoyicho gallatetone. Shiishooch shakkimmo shiishoone it wulleno miixeetina'och bare bare shiisheena'ona giibet dego bullina kuphe dabbeemmocho ceegoon beshitone. Dege immi shafiroch Guudo dubbiyo xuggona iwe goreena'oche ciinnim kuxina'o danetete. Oogeetina'ona achechet Kafi televizhiine dabbechina'o ta haanaachich Kafi televizhiinoche qannit haaneena'o itosh dabbibe yagitina'on shaahiyete. Haaneena'on giddaa beetosh naatookka yago geddito ta Antanef Qataane cheno aade qannayina'ona tookki gallaame yago diggo.